Oli dadi buha, paraga bal de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB hilu Anakalang. Ba dadi pa batarang ya na puli ne Mauri, mai de kat karadak ta haga ne Mauri, ba ta kadingi padulangu, dangu kata habaya. O Mauri ma maingu ta awang majaga, mahai lapa manopang. Woki gama ati ma rijungu lakna yayi, dangu nangahumu kana purungu taka buguru tau harani. Amin. Oli dadi buha, napa renungkan daduta lakna yayi walungu ta buku renungan Wasiat, na judulna Na Kanana ruda Mauri walungu ta awang. Tokanaka na puli ne Mauri na matoma daduta lakna yayi walungu ta kitab Mazmur ta kawodu 33 ta dalaru 13 na mawinang. Mauri na kanana ruda walungu ta awang. Na ita dabaya na tau ta pinu tana. De kingera de, da lakeda da mamadelu ta talora. Na inana, na amana, bana patutunya wo mata, bana botinya. Bana ita keka na anana bana kanabu, lau geha bana tulunya. Tano yalang kai Mauri lai duta, oli dadi buha, bana patutuda mata, bana botida. Bana kanana ruda ta pata muruk da duta hengladu hengladu. Parairai hungu, bata haga kanyaka na makapiatu, bata haga kanyaka na haduka. Gahamnaina na patada duta. Ta Mazmur ta kawodu 33 yayi. Bajiya yaka na tada bata paohaya na ngarni Mauri. Nampa dadinya na awangu, na mapadikanya na tana. Ta dalaru 13 yaka ta 14. Bana patakanya ka bajiya yaka na makanana ruda walungu ta awangu majaga, bana kanana ruda duta bulu dabada ta patada, bana kanana ruda bulu dabada napa wulu parawina. Na mata ne Mauri ainya bana botida. Parairai hungu bana kadingida padulangu. Parairai hungu na makadingi padulangu walungu lei Mauri. Abi madau tadi. Abi madau tadi bata karaiya lei Mauri. Duna na maida, duna na makalida, duna na mahoda ruda. Langka gahamnaina na madadi patarunya. Paaunya Mauri kana gatada. Paaunya Mauri kana tuluda. Maide kaduta bulu dabda, kana madungu bana tubu na parhaya waida lei Mauri. Langka gahamnaina na madadi pahepanya na patada. Bajiya yaka duna na makanana ruda walungu ta awangu majaga. Amin. Maide kata habaya. Mapaoha gia na ngaramu Mauri, ba mo woga makaloga lakna yayi ba marangu ya na pulu ya kana lima. Nau namu du Mauri kamu pamaring piha, patubu madu game ta ati manyia mahatau hatau. Amin. Oli dadi buha, tam nau tudu na paparaga daduta lakna yayi, namu ki kam like, subscribe, dangu kam bari a tau oli atida, dangu Mauri bana pamringuha bersama YKB.